Tun tprsam raan Kchiir Laaika va Miitem Maa 10. Paubuli: Thiir kpolit sak putit. Malam 1. Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 2. Nangi thiir kpolit putit kni asa sek ki kihep permang de da ado sak ra ungu mii rek ki ma'am naan thungki mthu kurtul naraan ku ado ksam nangi ado dum ra. Malam 3. Nangi mkning adum thu Israel nau khimkhei lubuk in tkurdut na mun in mai kthuk kurtul lamra. Malam 4. Pdainu nangi putit khadat hehe adum bi ral ber ksu mii rek le Israel jati thungki lukchi mii rek da kthuk lamra. Malam 5. Nangi ava adum daat le kni thu na tong thak am mii rek kthuk lamra. Malam 5. Ungu nangi putit mvei knit na adum le adum pha thung va kurduk tong thak am mii rek thuk lamra. Ungta mii rek mthlen naraan le msun naraan ktoi tek tek ki adudum ra. Malam 7. Pdainu mii mkheng mthlen ra putit kdum akuthu bi mpha roi kso ti adum adudum ra. Malam 8. Putit ava Eron le mchapa rek ungu thimpu rek ki dudum raan. Hava putit kdum ava surun kheng thu nonat khat te duthlot raan. Malam 9. Nani akon chaan kipting mii rek tu ral karna se in pha thu naan Mukpu rinpu angi adu tbin phak pik naraan putit ava krol priangi kdungi adu dum in adu min bi naan akipting mii rek khut thungki akiplan pik sraan. Malam 10. Nani akan pat in pha thung ruk kulum kmal tpul ren dok thung ruk thla ren ki muptrun thok thung ruk va nani kaka thlai don adon in le kdai thlai don adon in thung ruk va krol priangi kdungi putit adudum raan. Ava kroli Mukpu angi bin pha ki tul aklopik in kurthuk ra. Nia naan Mukpu rinpu va ping Israel nau rek kunsun na. Malam 11. Ungta kum 2 thla 2 thungki ni 20 phak le lubuk in kurdut na mun thungki rinpau min tunki armei kriam ava kintir da. Malam 12. Ava leiji Israel nau rek ki Sinai bok lai ki kunsun ptrun lamda. Ungu armei ya Paran bok lai kun lamda. Malam 13. Moses in Mukpu pauren del troji kunsun ina havangi mkhatna. Malam 14. Ungu mdo prorendok del troji rukri vel thu Juda jati mii rek mmaanna Aminadab chapa Nashon ni lukchi pik lamda, mmaanni kurlou da chet lamda. 15. Mmaan del troji Isakar jati mii rek mmaan lukchi piki Juar chapa Nethanel mii lung rek ka bolda. Malam 16. Ungta mmaan del troji Zebulun jati mii rek mmaanni Helon chapa Eliab avangi lukchi pik lamda. Mimi lung rek ka bolda. Malam 17. Ungta Gerson chapa rek le Merari chapa rek va mmaanni lubuk in thir punkom da hor lamda. Malam 18. Ungu mdo puntan dok del troji Ruben jati mii lung rek mmaanna Sidior chapa Elizur avangi lukchi pik da hor lamda. Malam 19. Ungta ava del troji Simeon jati rek mimi rek mmaanni Jurisadai chapa Selumiel avangi lukchi pik da hol lamda. Malam 20. Ungu Gad jati mii rek dil troi da Deuel chapa Eliasaph avangi luchi piik da hol lamda. Malam 21. Audilli Goliath mii rek ki lubuk inthung ki dona ksir rek hor da mmaan tungi chat lamda. Ungta vadil troi Ephraim jati mii rek mmaanni Ammihud chapa Elisama ni luchi piik da hol lamda. Elisama ni luchi piik da hol lamda. Malam 22. Ungta Manasseh jati mii lung rek mmaanna Pedahzur chapa Gamaliel li luchi piik da hol lamda. Malam 24. Ungu Benjamin jati mii rek mmaanna Gideon chapa Abidan ni luchi piik da hol lamda. Malam 25. Audilli mdo pantan dil troi Dan jati mii rek ka mii lung rek mkheng sutroi piik da hol lulu ngi, Ammishaddai chapa Ahiezer ri luchi da hol lamda. Malam 26. Ungta vadil troi Aser jati mii rek mmaanna Okran chapa Pagiel avangi luchi da hol lamda. Malam 27. Ungta vadil troi Naphtali jati mii rek ka mii rek mmaanna Enan chapa Ahira avangi luchi da hol lamda. Malam 28. Israel nau rek ka hanto parna jik da karna trip pi mii rek inna hol da kunsun lamda. Malam 29. Ungta Moses mnumei ava pa mkterpa Midian miilai Reuel chapa Hobab hin theda, Neenna Mukpu paurin dil troi mun kunthot in ping, Mukpu ngi Israel nau rek hin kṭha pau mdo trel piik inna apin tre piik sini kandi, aule yi kdil mhai troi chaan dida. Malam 30. Pdainu mma ngi theda, Din soi, neiva atroi psang in nimaang, ni kpaam tha sun ni ra kmii ra hin am sa ni. Malam 32. Ungbi mma ngi theda, Ahin ni kak tham chaan pingi, neenna mhai ma sman leiya bok lai ta khat piik am in ping tidi nang an mi kat te de do in. Malam 32. Ungta nang ngi dil in atroi ma bi, neen kihin Mukpu ngi kṭha da tlot khim khai neen rukva nang ahin anto kat ti tlo sini kandi. Mii rek kunsun na. Malam 33. Avaleiji Israel nau rek ki Mukpu bungpi mdo di mun thungki ni kdum klut ti kunsun lamda. Ni kdum thu paurin na plu ruprit piik lamda, mii rek kerngat sa mun tham piik da. Malam 34. Israel nau rek ki kalam kindat in ki kuptuni sun ni sun niva armei ye chi piik lamda. Malam 35. Ungta mma ni paurin na plu mperkam dat inle Moses ti Mukpu hin hanto theda, O Mukpu, irip na akupting mii rek ka penchau chilam, na akupder mii rek ka ichen chilam so. Malam 36. Ungta paurin na plu ava mkerngat dot seva mma ngi hanto theda, O Mukpu, hava Israel nau rek kunpi som kel tek thungki mhai kin le da piik sman. Kavali mavang tuni ki Miitem maa 10 tpersamina. Miitem maa 10 tpersamina bang ko hopsi leka tpersam karya sakin kai bang ko sukra na pisan sa chisuni.